ဂါကောင်း ဂါကောင်း မင်္ဂလာတွေရော။ ကစၢ်နာ်တမီး မျိုးမျိုးဆိုနေပါ။ ကစၢ် အီးတမိုင်ဆိုနော်၊ တမိုင် ကဘါချွေစံ ကဘါချွေစံ၊ ခမ်စံကွဲ့ ခမ်စံကွဲ့ ယို ကစၢ်အီးတမိုင် ကစၢ်အန်တုမ် ကစၢ်အန်နေအီး စုံစမ်းနေဆိုနော်၊ ကစၢ်တူကရာ တက်ကနီကေ၊ တက်ကနီကေ နေ ကစၢ်စုံစမ်းနေ နေနောက်ဆိုနော်။ အာနော်ဒါ ဆိုပါ ဘီစီမီစာဝင်ကြတာတဲ့ ထောက်လန် ထောက်လန်ကြောင့်နော် ဝေးစ။ အာနော်ဒါ ကဘါချွေစံယိုခါနာတဲ့ ကဘါချွေစံယိုခါနာ တဲ့ အောက်စုံဘရင်စုံကျွဲ ကူချီစုံဆိုနော် ဒေါ်လာနေ။ အခုန နေစမ်းစီ အငိုတူလန်ယူနာ နေစမ်းစီ အီးမိုင် ကြာပါနဲ့ ရှည်ပါနဲ့။ အနာ နေစမ်းစီ ထွားပါကရင်ကတမိုင်နော် တက်ကနီကေ ဆိုနော်၊ ထွားပါနေစတန်တဲ့ နေစမ်းစီ ရှည်ခလမ်း ကြာခလမ်းတဲ့ ထီတောက်ဆိုနော်။ ထွားနေစတန် ထွားနေစတန်တဲ့ ယိုခါနာတဲ့ ကျဲပွဲအောက်ထွားဆိုနော်။ အနာတဲ့ ကျဲပွဲထွား ညောင်ကြတဲ့ ကဲနာတမိုင်နော် နေ ကရီးခါဖုန်းနာ တမိုင်အောင် ငါဖုန်းနာအောင် အိုထွားသူကျဲပွဲဖုန်းနာ ငါရီချူဆူသာဖုန်းနီနော်ကြ ခါမူပဲ တမိုင်နော် အထန်းတားတဲ့။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီနော် ကျဲပွဲထွားတုံးတဲ့ နေစမ်းစီ တမိုင်နော် ခါမူအီးထန်းတဲ့ နေစမ်းစီ ရှည်ကျော်နီနော်ကြ မာကြလား နေဟောင်း လာတော့ဆိုနော် လာတော့။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီနော် ခင်ထွားပါနေမိုင်နဲ့ ထွားပါနေ တက်ကနီကေ တက်ကနီကေ။ အာနော်ဒါ တက်ကနီကေ ခေါင်းလမ်းနော် ကျဲပွဲနာတဲ့ထွား ယူနာတဲ့ ခမ်မီးထန်းစု ခမ်မီးနီနော်ကြ နေစမ်းစီ တက်ကနီကေ ဖဲကဲတမိုင်နော် မီးရူဒျာ အထန်းခလမ်းမီးအောင်နီနော်ကြ နေစမ်းစီ ရှည်နီနော်ကြ ပေါ်တမိုင်နော် ကဲကစနော်။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီထွား လောဆယ်နေ နေစမ်းစီထွား ယူနာထွားနေ daily time frame၊ daily time frame နော်။ daily time frame ယူနာထွားနေ မီးရူဘါတဲ့ consolidation ဆိုနော်၊ consolidation မီးတူ sideway အထွား sideway ဆိုနော်။ ထွားနေကြ အာနော်ဒါ ထန်းတဲ့ ထန်းတဲ့ လမ်းတဲ့ လမ်းတဲ့ အနီကြ အောက်ထူ range range ခင်းယူကူဆိုနော်။ အာနော်ဒါ ထွား range ခင်းယူကူနော် တဲ့ ဖိနိုင်ချီနာတဲ့ အထန်းဆိုနော်။ ယူခါနာထွားနေ အုံချာချုံနီနော်ကြ နေ အုံချာချုံထွားမှာ အောက်မိုင် ဒေါက်ရှော့ ဒေါက်ရှော့ အောက်လာထန်း တဲတရင်စရိယာထန်း တဲတရင်စရိယာထွား ယူကရိန်းစပွဲ ကျဲပွဲရော ထန်းဝီဒီသာ ဘါတူယူခါ ဘါတူယူခါ ဘါတူယန်စုံရင် တဲတရင်စပွဲ ဘါတူယန်စုံရင် ယူခါတဲရော တအီးထန်းယန်တဲ့ နေ အမေရိကန်နိုင်ငံခမ်းတဲ့ အခင်းတဲ့ ဖီတဲ့ နေ။ အာနော်ဒါ နာနော် နေစမ်းစီ အရီတကီးဒါ ဝဲထွားတမိုင်တမီးကြ နေစမ်းစီ အရီတကီးဒါ။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီ ထွားပါ နေစမ်းစီ တက်ကနီကေ တနေစမ်းစီ အီးရှည်ကြာ။ ထွားပါ နေစမ်းစီ တက်ကနီကေ တနေစမ်းစီ အီးရှည်ကြာ။ အာနော်ဒါ ထွား daily time frame၊ ထွား daily time frame ယူနာနာ တဲ့မနေ အာနော်ဒါ ယူနာ higher low, higher high, higher low, higher high ဒုနာ higher low ဒုနာ higher high။ မွေးတော့ လမ်းကဲလေ အီးထန်းကဲနီနော်ကြ။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီတဲ့ နေစမ်းစီတဲ့ ထွားကနီနော်။ အာနော်ဒါ ဒေးလီ နေစမ်း တနံ တနီꩻနော် ထွား ခန္ဓေ တမိုင် ခန္ဓေတလီးနေစဲဘီနော် ခန္ဓေတလီးနေစဲနော်။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီ ထွားယန် 4 hour၊ 4 hour ယူနာ ကစမ်း သူစမ်း တကစီ အောင်ကလဲနေနော်။ 4 hour ယူနာ တဲယူနာနော် တဲယူ ထန်းဘါတူယူ အာနော်ဒါ ယူနာ တဲ လမ်းကဲ၊ အာနော်ဒါ ထန်းဘါတူယူ၊ အာနော်ဒါ ယူနာ တဲ လမ်းကဲ၊ ယူနာ တဲ အီးထန်းကဲယန်စဲနော်။ အာနော်ဒါ အီးထန်းကဲ ဘါမိုင်ကို နေစမ်းစီ စံးတာ ဘါလမ်းနေ ဘါကီးနေ၊ ဘါမိုင် နေစမ်းစီ စံးတာနော်။ အာနော် နေစမ်းစီ ထွားနီယန်စဲနော်။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီ ထွားနီယန် တမိုင် support resistance order flow နေစဲနော်။ နေစမ်းစီ ထွားယန် order flow၊ order flow ဒါ ဝင်စံးခလမ် ကြာခလမ်နာ ခလမ်တမိုင် နေစမ်းစီ ထွားယန်။ အာနော်ဒါ နေစမ်းစီ ထွားယန် 4 hour၊ နေစမ်းစီ ထွားယန် 4 hour ယူနာ၊ 4 hour ယူနာ နေစမ်းစီ ထီးစုံ ကမိုင် ဘါမိုင်နေ နမနီ ယူနာ ကရီးခါ ယိုတထာမနီ ယိုတထာနာ ကရီးနာ ထွာဗာႏဖို တမိုင်နော် ခုခံ ရီစစ်စတန့်နော်။ အနဝ်ꩻ ဂျိမ်တူယိုနာနော် အငို ဂျိမ်ထင်နာ ထဲလပစာယင် ထဲလပစာယင် အနဝ်ꩻဒါ ယိုနာ တဲ ဂျိမ်ထင်ကီး ဂျိမ် ဘရိတ်အောက်နာ တဲ တမိုင်နော် လင်ခဲ ပူးဘက်တလဲ။ လင်ခဲ ပူးဘက်တလဲ အနဝ်ꩻဒါ ထင်ကီး မနီ အနဝ်ꩻဒါ ထင်ကီး အနဝ်ꩻဒါ ယိုခါနာ လင်လခဲ ယိုကို ဂျိမ်တူယိုကိုနာ တမိုင်နော်။ ဈေးနှုန်းနာ အုံချွေပစာတူမနီ အနဝ်ꩻ အုံချွေပစာတူနီနော် အထင်ကီးခဲယင် နီသွဉ်းသီး ခမ်းမန်းနဝ်ꩻစဲꩻ ဆိုတော့ အနဝ်ꩻဒါ နီသွဉ်းသီးထွာ သွဉ်းသီးနဝ်ꩻစဲꩻ ဆိုတော့ ခမ်းမန်း နဝ်ꩻတဗာႏ ဆိုတော့ အနဝ်ꩻဒါ အသွဉ်းခလမ်းနဝ်ꩻစဲꩻ ဆိုတော့ အနဝ်ꩻဒါ နီသွဉ်းသီး ထွားယင်တဗာႏ အသွဉ်းခလမ်း အယင်မကူ ဆိုတော့ မနီ နီသွဉ်းသီး ယို ကသွဉ်း အနဲနွေးသီး အနဲဖုပေသီး အသွဉ်းပေသီး ယိုနာ ကရီခါနာ ထွာ စပို့ နွေး။ ယိုခါတဆာမနီ အနဝ်ꩻဒါ ယိုခါနာ ဂျိမ်လင်နာ တမိုင်နော် ဂျိမ်လင်ယမ် စပို့ ယိုတလီနာ တမိုင် 3300 ယိုမနီ အနဝ်ꩻဒါ ထင်ကီးခဲယင် အနဝ်ꩻဒါ လင်မနီ အနဝ်ꩻဒါ ဂျိမ်ထင်ကလဲင်နာ ဂျိမ် တမိုင် ကရီခါ စပို့ ယိုခါ ထိုးဗာႏဖိုးနာ ယိုခါနာ ထွာခဲ ရီစစ်စတန့် မနီ။ အနဝ်ꩻဒါ လင်ကလဲင် ထင်ကလဲင် ဂျိမ်ထင်ကလဲင် ယိုခါနာ ဂျိမ်ခိုင်းယိုတဲ 3300 နာ အစာသးယင် အနဝ်ꩻဒါ လင်ခဲယင်မနီ အနဝ်ꩻဒါ ယိုခါနာ တဲ ထင်ကီး ဂျိမ် ဘရိတ်အောက် တမိုင်နော် အလင်ခဲ ပူးဘက် ယိုလဲင် ယိုမနီ လင်ခဲ ပူးဘက် တဲ တမိုင်နာ ဖရီသးယင်မနီ။ အနဝ်ꩻဒါ ဖောရက်စ် ဈေးကွက် ယိုနာ တမိုင် ကမ္ဘာ့ ရွှေဈေးကွက် ယိုနာ နီသွဉ်းသီး ထွားဗာႏ နီ စပို့ ရီစစ်စတန့် နော်။ အနဝ်ꩻဒါ စပို့ တဗာႏယို ပေါ်ထိုးလဲင် ထိုးဗာႏဖိုးလဲင် နီနဝ်ꩻကျာနာ တမိုင်နော် အထွာချ ရီစစ်စတန့်။ အနဝ်ꩻဒါ ရီစစ်စတန့်ယို ပေါ်ထိုးဗာႏဖိုးလဲင် နီနဝ်ꩻကျာနာ တမိုင် အထွာချ စပို့ နီနဝ်ꩻကျာ။ အနဝ်ꩻဒါ နီသွဉ်းသီး သဝ်ကျာခရာနာ အမကူနေ ကရီနာ မနီ အသွဉ်းပေသီးနော် သွဉ်းပေသီးနော် ယိုခလမ်း ယိုတထင်နာ သဝ်ကျာခရာမနီ။ လောလောဆယ် မိဉ်ႏထွားနေ ဖိုး ကန်ဒယ်နာ တမိုင်နော် ရီဂျက်ရှင် အာတလာနာ ရီဂျက်ရှင်နာ ယိုနာ ဒိုဂျီ အာတလာနာ ယို လောလောဆယ်နာ အထင်ကလဲင်။ အနဝ်ꩻဒါ နီသွဉ်းသီး ယိုကို မိဉ်ႏထွာတဝ်းနော် တမိုင်နော် ပေယင်ခလာယိုဖဲ ပေယင် စပို့ တမိုင် စပို့ ခလမ်းယိုတဖဲ အမိဉ်ႏလင်ယိုကို မိဉ်ႏထွာ နီသွဉ်းသီး ထွားယင် ကန်ဒယ်နော် ကန်ဒယ် ပရီဒို ရှူးတင်းစတား ပုံ တမိုင် အမွေးတဝ်း ဟမ်မာ ပုံ အင်ဂေါ်ဖင်း ပုံ နီနဝ်ꩻကျာနာ မနီ ညာတမီတဲ ဒိုဂျီ ပုံ နီနဝ်ꩻကျာ နီသွဉ်းသီး မိဉ်ႏထွားတဲ နီသွဉ်းသီး တမိုင်နော် လောင်းခလာလဲင်။ ဆိုတော့ လောင်းခါနာ တီပီနာ နီသွဉ်းသီး ထွားမာနာ 3447 တစဲနော် 3450 ခုနစ်ရက် နီနဝ်ꩻကျာ။ အနဝ်ꩻဒါ နီသွဉ်းသီး ဖဲနီကစဲနာနာ နီသွဉ်းသီး ဖဲနီကစဲနာနာ။ ခွေသွဉ်းနာ တကဲနာ တဲ တမိုင်နော် ထွားမာ ဝမ်းအာဝါ ဆိုတော့ ဝမ်းအာဝါ လောလောဆယ် ဝမ်းအာဝါ ယိုနာ တဲ ခွေသွဉ်း ဖြေနာ ကတမွေးတဝ်းနာ နော်။ ခွေသွဉ်းနာ တဲ တမိုင် ရီအကောက်နာ တဲ သွဉ်းနုခါ အကောက်နာ တမိုင်နော် ကပီးတဲရှီငါ တမိုင် တဲ လီဗာရေ့ချ် လိုမ်းနာ တမိုင် ဝေသီးလခါ တဲ ဝေသီး တမိုင် ငြင်းပယ်ခါ ဆိုတော့ လောလောဆယ်နာ တဲ ခွေသွဉ်း ခမန်းခါ လောလောဆယ် ယိုနာ ကျာ ရူဗာတဲ ပတ်တန်ယိုနာ တဲ ဟဲ့ တမိုင် ဖောလင်း ဝက်ချ် ပတ်တန် ဆိုတော့ ခွေသွဉ်းထီ နီနဝ်ꩻကျာ လောလောဆယ် ယိုတူ ဆိုတော့ ခွေသွဉ်းက တမိုင် ခွေသွဉ်း တမာခါယိုနာ ယိုတူ အသွဉ်းခလမ်းနော်။ အဓိကနာ တဲ မိဉ်ႏလောင်းယင် မိဉ်ႏလောင်းသမ်ယင် မိဉ်ႏဖြေသမ်ယင်နာ တမိုင် ယိုခဲနာယို တမိုင် ရီစစ်စတန့် လိုင်း ခဲနာယို တဲ မိဉ်ႏထိုးနာ အနဝ်ꩻဒါ မိဉ်ႏထင်ကီးယိုမနီ အနဝ်ꩻဒါ မိဉ်ႏလင်ခဲ ပူးဘက် မိဉ်ႏလင်ခဲ ပူးဘက် ကိုမာ မိဉ်ႏဖြေဆူနာ ပောင်း တမိုင်နော် မိဉ်ႏထွာတဝ်း ဂျိမ်ကျိ မိဉ်ႏထွာတဝ်း ထွာတဝ်းသာနာ တမိုင် မိဉ်ႏယိုနာ မိဉ်ႏထိုး ဆို မိဉ်ႏလင်ခဲ တလဲ နီနဝ်ꩻကျာနာ မိဉ်ႏဒီးယိုနာ နီသွဉ်းသီး ဖြေနာ တမိုင် လာ ဆိုတော့ နဝ်ꩻတဗာႏ မနီ သွဉ်းသီးနေ သွဉ်းသီးနေ နဝ်ꩻတဗာႏ မိဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ ယိုနာ ပတ်တန်ယိုနာ မိဉ်ႏတမာꩻတဝ်း တမိုင် အမိဉ်ႏကာ ထိုးဂျိမ်ကျိ အမိဉ်ႏလင်လာ တမိုင်နော် 3344 ယိုနာ ရပ်နာ နကို နီသွဉ်းသီး ဖြေယင် အကွက် အဝ်ႏနာ ဆိုတော့ မနီ နီနဝ်ꩻကျာနာ တဲ ခွေသွဉ်း သွဉ်းသီးနေ အကွက် နီနဝ်ꩻကျာ ဆိုတော့ နီသွဉ်းသီး ထွားဆဲနာ ထွား ဈေးကွက်နာ တဲ ထွားကိုနာ ယိုနာ ဆိုတော့ အနဝ်ꩻဒါ သွဉ်းပေသီး သဝ်ကျာဒါ မိဉ်ႏအဝ်ႏနာ တဲ ဒီလာလင်လာ ဒီ ဆိုတော့ အဝ်ႏနီနော်။ ခွေသွဉ်းနာ တဲ ပူကို တဲ နီသွဉ်းသီး ပူကိုနာ ယိုကျာ ဝါသနာ တရီ အဝ်ႏတဝ်းလုဗာနေ။ ခွေသွဉ်းနာ တဲ ဝါသနာ တွုံခွေသွဉ်း ဒီလာ ဆိုတော့ ကဲနာ တဲ ခွေသွဉ်း တဲ အာဗာဒိုနေ ခွေသွဉ်း တဲ သုးကဒိုနော် မာꩻ ပရောဖစ်တေဘယ် တမာꩻ ပရောဖစ် လကမာꩻ သာနာ တဲ သွဉ်းထွားဒိုနော် ကာကာ ဗီဒီယို တဝ်းနော် ထွားဗာဒါ ဖျာ ခွေသွဉ်း ဗီဒီယို ဒီး သွဉ်း ဗီဒီယို တဝ်းနော် မွေးတဝ်းဆာမ နီသွဉ်း သီး လီလာနီအဝ်ႏ ဆိုတော့ ဗီဒီယို